Yes, Dr Herminie. En pti pe en alegasyon lo lapar Prezidan, with regards to lapartenans parti US avek bann kriyote e bann krim ki'n arive, ki TRNUC in dir pour dir i annan bann perpetrators, e sa alegasyon konmkwa US in involve. Ki ou pozisyon la? Bon, premyerman, nou le fer sorti kler ki sa statement par Prezidan, ki Prezidan US e US in ganny nonmen bann perpetrators, i enn ki vreman iresponsab. Mon krwar annou konmans o konmansman pour nou kapab ganny en konpran ki mannyer en dimoun i ganny nonmen konman en perpetrators. Premyerman, i bezwen annan en konplent kont ou ki ou'n fer keksoz mal. E ler i annan sa konplent, TRNUC i notifye ou ki ou en sispe dan en zafer. Lazistis, natural justice, i egzize ki ou ganny sans pour al devan TRNUC pour donn ou prop versyon. TRNUC ava ekoute e alafen dizour i ava pran en desizyon. Si i deside ki ou en perpetrator, TRNUC pou anvoy ou en let pour dir ou ou en perpetrator e ki ou annan posibilite pour demann amnesty. Mon'n vwar enn sa let avek en dimoun. Be zanmen a okenn lenstans sa in arive avek United Seychelles. Zanmen United Seychelles in ganny nonmen konman en sispe. Zanmen United Seychelles, ouswa mwan konman Prezidan United Seychelles, nou'n ganny demande pour vin devan TRNUC pour defann en ka. Zanmen nou'n ganny en let sorti kot TRNUC pour dir nou en perpetrator. Alor, kot Msye Prezidan i ganny sa lenformasyon, nou pa konnen. E se sa ki, from day one, nou ti pe ensiste ki sa lalis perpetrators i ganny fer piblik. Akoz nou ti konnen ki pou servi sa lalis pour li fer politik avek. Personn pa konnen ki annan lo sa lalis. Zis li. Be si sa lalis i konsern bann dimoun ki'n komet kek krim pandan sa peryod ki TRNUC in kouver, be ki annan pour kasyet ladan? Ou vwar, les tou dimoun vwar. Ou pa kapab, ou en moman, ou vin dir sa enn pa lo la, e lot i lo la, zis akoz ou le fer serten politik pour ganny gen, parey nou dir sa mileage politik. I dir ou konfidansyel. Mon konnen, ant mwan konman en dokter ek mon pasyan, i annan en relasyon konfidansyalite. Mon pa annan drwa al dir ek okenn dimoun ki son maladi. Se sa konfidansyalite. I nepli konfidansyalite letan mwan mon deside al dir ek en tel dimoun, ou konnen sa madanm i ganny sa. Egzakteman ki pe arive. Napa nanryen ki konfidansyel letan ou vin ou dir ek nou, sa enn i lo lalis, sa enn pa lo lalis, kan e ler ou anvi. Nou pou fer en lot demann avek li la ozordi, silvouple, fer sa lalis perpetrators vin piblik. Akoz pli i reste ek li, pli ki i perdi kredibilite. E mon pa pou put sa past him pour li reekrir sa lalis li menm, OK, pour promouvwar son azanda politik. Si i arive ki serten manm US, pa neseserman ou, or maybe even ou, i ganny trouve lo sa lalis, ki pou pozisyon ou parti? Be pour nou, nou pou war ki annan en problenm avek prosesis, avek prosedir ek prosesis. Ou pa kapab met mon non ouswa non US lo sa lalis san ki annan due process. Ou konpran mwan? I arbitrer. Mon krwar si sa i arive, i ava montre ki sa legzersis par TRNUC i enn ki konpletman flawed, ou vwar, ouswa probableman sa lalis in ganny sanze. La i pou neseser pour nou re-anmenn back sa Madanm McIntyre pour donn nou en vre kopi orizinal. Akoz napa en fason ki nou kapab met lo sa lalis. Akoz napa en moman dan sa prose ki nou'n ganny demande pour vin defann en lakizasyon kont nou. Sa deba TRNUC i pa'n zis lo level Prezidan, in osi dan Lasanble Nasyonal. Konman dirizan parti US, i annan bann manm dan Lasanble ki'n dir zot pa war nesesite pour demann pardon, e zot pa pou demann pardon. Lefe ki US, apre de trwa sanzman non, de trwa sanzman prezidans, i reste SPUP, SPPF, Parti Lepep. Ki ou pozisyon la? Non, premyerman, mon pa krwar ki ti dwatet annan sa deba dan Lasanble Nasyonal, e ki pli trakasan, se ki Prezidan in dir i pe esper bann rekomandasyon sorti kot Lasanble Nasyonal. Sa i pirman politik. E sa in ganny anmennen devan Lasanble Nasyonal pour zis fer politik e pour zwe lo lemosyon en pep, malgre ki pe konny boubou en bann viktim. Ou war, akoz ou ekspekte sa kalite deba parey nou'n war. Enn i dir sa, lot i dir lot. Pour reponn ou kestyon, nou, nou krwar ki si annan dimoun ki'n ganny vwar perpetrators, zot kapab demann pardon si zot anvi. Me selman TRNUC osi fer kler ki responsabilite pour demann pardon e pour pey konpansasyon, se gouvernman. Akoz sa i lapratik partou o monn. Isi Sesel, mon ti mansyonn ka Msye Ramkalawan, li menm ek Msye Ferrari, kot se Leta ki ti peye letan ti ganny bate. E non pa perpetrators. Dan ka Msye Alain St Ange, se Leta ki pe peye. Ou war? So nou, nou pozisyon se ki ozordi, ou konnen kot son problenm i ete? TRNUC zanmen in apros en size fondamantal. Kwa ki'n koz koudeta? E lenpresyon ki ganny donnen, se ki listwar Sesel i konmans an 1977. Non. Listwar Sesel i konmans an 1770. Oke? Nou sosyete ti fonde lo en sistenm pli kriyel ki'n egziste dan listwar zonm, e sa se lesklavaz. Oke? Ki lenpak sa in annan lo en koudeta? Eski en koudeta ti zis en aksyon par en endividi ki ti swaf pouvwar? Ouswa ti annan bann lezot rezon, tel ki sosyo-ekonomik? Nou ki'n grandi dan sa letan, nou konn lapovrete, nou konn bann diferans sosyal, eksetera. Me tousala ti dwatet ganny met an konteks pour nou pli byen konpran kwa ki'n arive an 1977. Me zot in mank en loportinite e zot pe koz lo kwa ki'n arive apre 77. Ou war, i regretab, serten keksoz in arive, me in ariv dan en konteks istorik e dan en realite zeopolitik ki konpletman diferan avek ozordi. E nou bezwen pran tousala si nou le en deba serye lo sa ki'n arive dan nou listwar. Pozisyon United Seychelles i reste touzour parey. Akoz dan bann dimoun ki ti pran parti dan koudeta, par egzanp, koudeta pa SPUP ki ti fer koudeta. En group dimoun ti fer koudeta. Parti SPUP zanmen in pas en rezolisyon pour fer koudeta. Right? Be sa group dimoun ki'n fer koudeta, i pa zis Msye René, ti annan Dokter Maxime Ferrari, ti annan lezot dimoun ankor ki ozordi zot afilyasyon, dezormen i annan ki'n kit nou, zot afilyasyon, enkli Msye Ferrari zenn la, ki zot afilyasyon i pa avek US li. Zot afilyasyon i avek LDS. I annan bann gro zofisye dan larme ki'n fer kantite, son non in monte ventenn, santenn fwa. Son afilyasyon pa ek US, son afilyasyon i avek LDS ozordi, e dan gro pozisyon o dan LDS. Akoz ki nou, ki laplipar sa bann manrmay dan Lasanble pa ni menm rapel koudeta, ki zot bezwen apologize pour sa bann dimoun? Ou war? Ou menm konman prezidan US, pe aspire pour vin prezidan pei by 2025, ki ou pozisyon lo lefe ki parey ou pe dir, kantite lakizasyon pe vin ver parti SPPF, SPUP, you name it, bann sanzman non ki'n annan, e konman sa dimoun ki pe aspire pour vin prezidan, eski ou pare ou menm pour dir, bon, oke, nou'n aksepte sa ki nou war konman byen, ki'n vin apre koudeta, ki'n vin avek prezidans Msye René, eski nou pare osi pour aksepte sa ki mal, pour dir wi in mal, e let's move forward? Konman sa dimoun ou ki pe aspire to be the next president, ki mannyer ou war li sa? Non, mon krwar ki nou bezwen toultan reste lo prensip. Oke? Si nou, nou form the next government, right, mon kapab dir ou kategorikman ki nou pou demann en leskiz antan ki en gouvernman. Ou konpran mwan? E nou, nou pou antre dan negosyasyon avek bann viktim pour pey konpansasyon. Oke? Nou pa pou arive pey sa ta larzan ki zot pe demande, 10 milyon pour en legzil, eksetera. Non. I ava en konpansasyon baze lo lopinyon bann eksper. E mon asire son kou pou bokou, bokou mwens ki bann dimoun pe demande ozordi. Akoz mwan, mon krwar i annan en kantite egzazerasyon. E nou ava tonm dakor lo en metod peyman, en prosesis. I pa pou ganny fer dan 1 an. Petet i pa ganny fer dan 5 an. I ava ganny fer dan 10 an. Toulezan, en serten larzan i ganny met de kote dan bidze, pey sa bann dimoun, e nou move on pandan 10 an koumsa. Ou war? Antan ki gouvernman, nou pou fer li. Nou pou fer li, napa okenn dout lo la. Wi, wi, antan konman dirizan sa parti. Ankor nou pwen depar se rapor TRNUC. Toultan nou pwen depar. Napa en landrwa dan rapor TRNUC ki incriminate mwan konman prezidan parti, ouswa US konman en parti, dan sa ki'n arive. Alor, mwan, mon pa kapab vin cowboy e dir, ya, kanmenm mon pa'n ganny nonmen, wi, wi, mon pou soz. Non. Mwan, mon kapab dir ou ki nou pou fer si nou form lot gouvernman. Nou pou apologize, right, antan gouvernman, e nou pou antre dan negosyasyon pour peyman konpansasyon. I annan serten keksoz nou pa kapab fer. Par egzanp, nou pa pou pran later pour redonn bann dimoun ki later ti ganny pran ek zot. Pou annan tro bokou konsekans sosyal, right? Sa osi i en problenm. Issue later in bokou pandan TRNUC. Be, issue later konmans an 1770, letan ti vin en group kolon, en group lesklav, la mon aprann ti vin de trwa Endyen, right? Ler mon ti lekol nou pa ti aprann sa, OK? Be, later ti al kote? Kolon ti pran tou later pour li, ektar par ti ektar, e sa lesklav pa ti ganny nanryen. En lenzistis deza, ki levennman 1977 ti esey rektifye. E nou rektifye, ozordi ou annan en kantite bann estates, ex-Bonta, ex-Frichot, Majoie, you name it. Me sa ti later bann gran kolon. Ou konpran mwan? Bann keksoz koumsa, nou pa pe sanze, akoz pour nou, ti en redistribisyon larises e later dan sa pei. Anything ou ti ava anvi azoute? Mon krwar ki gouvernman i bezwen aret servi TRNUC pour soule ganny popular. Konman seval labatay, parey Msye Bernard Georges ti dir. I bezwen arete. Akoz sa pe anmenn en kantite divizyon dan nou pei. Ozordi, apre sa deba, napa lamitye antre nou. I annan plis divizyon. En group pa koz ek lot group, akoz sa. Be si ti bi TRNUC pour anmenn linite, e i pa'n anmenn linite, in fail. Akoz sa inisyalman ki ti son bi. Be mon kapab dir ou klerman ki i pa'n reisi fer sa. E ozordi, i pe, ou konnen, i pe vin parey en disel dan boubou plis ki 2 an pase, ler ti konmanse. Dokter, ki ou panse lo sa largiman ki in konmans depi dan Lasanble, ki United Seychelles i devret fermen, pa ganny drwa partisip dan eleksyon, apre ou osi konman en dirizan, ou pa devret ganny drwa partisip dan eleksyon, apre bann manm, tou dimoun ki afilye avek parti pa devret ganny drwa partisip dan gouvernman, ouswa dan lavi gouvernman, ouswa dan eleksyon? Ki ou panse lo la? Mon krwar ki sa i ekstrem. OK, i ekstrememan ekstrem. E zisteman, enn bann rekomandasyon TRNUC, se ki sa ki'n arive pa zanmen arive ankor. I osi nou swe. Be letan ou le ferm en parti politik avek 30 000 dimoun, ki ou krwar pou arive? Ki kalite dezord pou annan dan Sesel? So, i ti en aksyon tre, tre iresponsab, a mon avi. Apre, en pwen ki enportan, se ki Lasanble Nasyonal napa okenn pouvwar zidisyer. Lasanble Nasyonal pa kapab zize e kondann en dimoun, ouswa propoz en santans pour en dimoun. I napa drwa fer sa dan nou Konstitisyon. E i annan en ruling lo la, par Ziz Govinden li menm li, antan Ziz Lakour Konstitisyonnel, letan Lasanble Nasyonal ti esey kree en komite viktimizasyon. I napa drwa. Nou Konstitisyon i fer kler ki mannyer en lakour i ganny kree. E definitivman, Lasanble Nasyonal pa kapab vin en lakour. So pour Prezidan dir i pe esper rekomandasyon santans or whatever propozisyon sorti kot Lasanble Nasyonal, i enkonstitisyonnel. E fodre ki zot konmans konpran, bann manm Parlman e Prezidan osi, ki letan ou vyol Konstitisyon, OK, i en rezon pour ou demisyonnen e menm al prizon. Se pour sa rezon ki ou take en oath. Ou pa zis vini pour fer nenport ki statement konmsi sa Konstitisyon i en morso papye ki marmay lekol pe zwe avek. Non, i the supreme law of the land. Zisteman, nou pou reste lo sa size Lasanble ek Prezidan. Nou pou retourn lo, i pe esper sa rapor sorti from Lasanble Nasyonal. Ki arive, ki pozisyon US, si arive ki i annan serten lamannman lalwa, i annan serten sanzman ki ganny fer, ki fer ki US, Parti Lepep, SPPF, SPUP, as a whole, i ganny vwar konman en perpetrator e i bezwen peye e son bann byen bezwen ganny sezi, ki pou zot pozisyon lo la? I konpletman ilegal. OK? Akoz ankor pwen depar se rapor TRNUC. Si zot ti le Lasanble Nasyonal fer sa bann kalite prononsyasyon e zizman, zot ti ava donn Lasanble Nasyonal pour fer sa legzersis. Ou pa kapab pour rezon politik, akoz ou pe afebli lo en baz kotidyen, ou pran ou mazorite dan Lasanble Nasyonal, ou fer li deklar nou perpetrator. I napa sa drwa pouvwar, i napa okenn pouvwar zidisyer. Ler ou santans en dimoun, OK, i annan zis en lenstitisyon dan nou pei ki kapab fer sa. E sa se lakour. Lasanble Nasyonal pa en lakour. So nou pou reziste sa, lager kont sa, e si neseser lo street, nou pou ale. Sa fodre napa okenn dout, akoz i pe swiv en prosesis ki pa OK, ki'n kree dan son latet pour li elimin okenn lopozisyon efektiv. An dot mo, i pe esey fer en koudeta.